Külüvezo Soho Phek area. Chepa Dumuza, lüsü Vekhruto Medeo Chozuba area. Minnesota lü Mülechi Vadeo Johi Rako, finishing to Dinanoyo. Akimiro le chipa kümre küsü Külüvezo Soho Phek area veta. Peto Serai Tetsu. Neto jo kapui na ko phe ko na pui ko me. Pütü minute pühole. 30 seconds left. Neto jo kapui, Professor Rezo di Babo. Kapui na wali siri, chipa kümre küsü, Külüvezo Soho Phek area vete.